Bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago, siji binye bekkunore. Te Biju somoy icche ikkunu bekkune mane enjoy gotton obul, enjoy guribar plan loyon obul. Te di icche digulunge ikko nuo gan release oye, Amok Entertainment icche YouTube channel-ot. Gano nangan olode Naja Naji Sele Udu. Tar mane dagodonne. Competition hobatte dagodonne, competition guribatte hone hodok naji pare. Ganno mor bari guri monot pocche, ekdom total nuo concept tara apply gocchon, bari gom lakke. Ek nombor do dangu Nisi Debbarman, jibe nahi producer bo age, te hi Chakma no na hijeni, more map goccho mane, mui se Chakma title do sikene Nisi Debbarman. Te jai hok, karon Mizoramottun dangu Akash Deo elo, te Bangal, hintu tubu mane Chakma de, mane Chakma hoda jane, Chakma gan contribution gocche, ikkunu do te nei ar. Sonotte babong, dangu Nisi Debbarman, taro sangedik guri contribution age, te edok best tone, edok dole uri nachche, edok perform, te nije producer. Ar mui mone gorong channel-o tare belong gore obol mane ibe Amok Entertainment channel-o. Ganno goja gochra lyrics bekkani gom lakke, hintu ekta Oriyat mane Orissat ekkan Oriya gan mane Orissat Sambalpuri dance hoide, Sambalpuri mane Sambalpuri ekkan jaga age. E sikke gurine dance se type-or tani piyonge mane. To jai hok mane dress-ani ekkena se type-or costumes, dress, dabba najor category, gano gochra sikke designer piyonge. Te jai hok, ama Changmate iyan nuo concept bari gom lakke mor. Puro ekdom hobar nei, Biju iyot tara competition gon. Ekkan hoda mo sange nuga jurut. Se sedam tele eso. Jai hok, se ne kena iye piyong. Te tobu mane tara gano diye oyon. Te sange mui mile hoyo gar mane sedam tele eso. Te jai hok, tara sikkuri ne hodon diye, ta hodon diye mane. Te se ne kaja icche mor. Te ganno giyon olode dangu Noyonmoni Chakma aro dangubi Nomita Chakma. Te dangu Noyonmoni Chakmar back to back hintu balukko gan nilak, mui ije ba garen guri no arongor, tumi ekkena check goccho, hintu tar balukko gan nilon ei bojor Bijubot. Review anot ja 1% o video clips use no gorongor, karon mui sange tumi video bo hamakkai guri sejagoi, tara video link an mui description ot di dongor, tumi hamakkai gurine sogoi, mui bana screenshot to tomare ekka bojei dongor, te hamakkai gurine sigoi tomare onurot. Te rating mui hamakkai gurine 4.6 rating di, mane nuo concept, ekdom vibrant, puro hobar nei. Bari gom lakke mor, thik age? Te dangu, jibere producer age, aro director age, dangu Nisi Debbarman, aro dangu Nirmal, tara dujone mane acting-o gocchon, bari gom lakke tara. Sorotte ekdom overall performance sangadik guri gom lakke. Te bebon loge video bo ijur, judi tumi review an gom pede oi, sale ekkena like, comment, share guri do, aro first time jodi icchu de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Tale ekbar degong next video, till then gome thakko, take care, bye bye.